Hin b'i Malin Fernanda, 14 wab'ilal, aj konob' Carchá hin b'ay tx'otx' konob' Alta Verapaz. Konob' tol lojnaq el yuj mimeq te'ej, yin ha' mimeq a'ej Cahabón. Miman b'ilk'ulal chi wilteq yin heb' ix q'opoj ix unin, tol chi kankan ok heb' yalan unin yet yalixh to yab'ilal heb' ix, sk'exanil sq'anjab' heb' yin sti' k'al nupayil yin unin animahil. Chi b'et yaq' sb'a illayoq, yowalil chi ek' yil sb'a yet jun b'eqanil ti', yujtol yowalil hoq illayoq yuj junoq antewom anima. Axa tinani' cham antewom anima, heb' kolwajwom hoq yaq' heb' q'anleb'al yib'antoq ilya' max ek'toq yib'an ha q'inal y tzet max yun anchaji. Taq'wej ta kaytu', taq'wej kaytu', ma k'amaq junjun q'anleb'al hoq ok hach. Tzet smaqanil chi kil, haton te', ha jun maqanil mulnajil ti' chi yi' sb'a yuj jun il lanan yek'toq yib'an heb' ix ix unin chi apni ok b'ay chi illayteq kawilej k'al q'inalej, palta k'am chi q'anlay sti' heb' ix, yuj tu' xin ay sxiwk'ulal heb' yapni b'ay chi illayteq kawilej k'al q'inalej. Ha kaw yuj tu' xan jun mulnajil hoq yi' sb'a yetoq kolwal snahil b'ay chi illayteq q'inalej k'al snahil q'anej yet konob' Xeq'a', yet chi yaq'on paqtzil b'eyb'alej, kax chi sje' cha'on heb' ix ix unin ayok yalan unin kolwal junoq antewom anima yul sti'. Wila', yujtol hoq kolwaj ok yetoq heb' ach'ej k'al q'opoj ix unin yet chi illaytoq heb' yul sq'anej, yet axka tu' chi jitztoq sb'a heb' b'ay snahil kawilej k'al q'inalej, yet axka tu' watx' yek' sq'inal heb' ix. Mata xin jun mitx'q'ab'ej ti' chi apni ok yulaq k'ultaq yet miman konob' Xeq'a'.